हाय फ्रेंड्स, नमस्कार। Welcome to Devendra Academy. साढ़ा अज्ज दा टॉपिक ऐ फैटी एसिड। पर अज्ज दा टॉपिक शुरू करने कोला पैह्लें पिछले लेसन गी थोह्ड़ा जेहा रिवाइज करी लैन्ने आं। दोस्तो, पिछले लेसन च असें फैट्स दी इंट्रोडक्शन कीती ही। असेंगी पता लग्गेआ हा कि फैट्स कार्बन, हाइड्रोजन ते ऑक्सीजन दे कंपाउंड्स होंदे। फैट्स बिच ऑक्सीजन दी मात्रा घट्ट होंदी ऐज कंपेयर टू कार्बोहाइड्रेट्स। फैट्स लिपिड क्लास फैमिली गी बिलोंग करदे। 1 ग्राम फैट जेल्लै साढ़ी बाडी च बर्न होंदे तां 9.3 किलो कैलोरी एनर्जी रिलीज होंदी। फैट्स दे मेन सोर्सेज मिल्क, घी ते फिश ऑयल। ते फैट्स दा फंक्शन केह् ऐ कि एनर्जी प्रोवाइड करदा साढ़ी बाडी गी। एह्दी मैन्युफैक्चरिंग दिक्खी ही असें, दो मॉलीक्युल फैटी एसिड दे, इक मॉलीक्युल ग्लिसरोल दा आपस बिच कंबाइन होन ते इक मॉलीक्युल फैट्स दा बनी दा। दो प्रकार दे फैटी एसिड होंदे, सैचुरेटेड, अनसैचुरेटेड। और अज्ज दा टॉपिक साढ़ा फैटी एसिड गै ऐ। फैटी एसिड दो प्रकार दे होंदे, सैचुरेटेड, अनसैचुरेटेड। सैचुरेटेड बिच कार्बन दे दो एटम्स आपस बिच जेल्लै जुड़दे, उंʼदे च इक बॉन्डिंग होंदी, तां सिंगल बॉन्ड होंदा उंʼदे च। अनसैचुरेटेड बिच डबल बॉन्ड होंदा कार्बन बिच। सैचुरेटेड फैटी एसिड जेह्ड़े होंदे, ओह् एनिमल फैट होंदे, मतलब ओह् असेंगी एनिमल्स कोला मिलदे। और अनसैचुरेटेड प्लांट्स कोला मिलदे, इस गल्ला अस उʼनेंगी आखने आं प्लांट फैट। सैचुरेटेड हार्मफुल होंदे, इʼनेंगी ज़्यादा अस कंज्यूम करगे तां नुकसान होई सकदा। अनसैचुरेटेड हार्मलैस होंदे, एह् नुकसानदायक नेईं होंदे हैन। सैचुरेटेड फैट्स दा फंक्शन एह् ऐ कि असेंगी एनर्जी प्रोवाइड करदे। अनसैचुरेटेड फैटी एसिड जेह्ड़े होंदे, ओह् हार्ट आस्तै अच्छे होंदे, गुड फॉर हैल्थ। सैचुरेटेड दा सोर्स ऐ ऑयल, बटर, घी, इंʼदे बिच एह् पाए जंदे। और अनसैचुरेटेड ऑलिव्स, ऑलिव ऑयल, पीनट बटर, पीनट ऑयल, इंʼदे बिच पाए जंदे। एह्दियां किश एक्सैप्शनां बी होंदियां, जिʼयां सैचुरेटेड फैट जेह्ड़े न, ओह् एनिमल फैट होंदे, पर किश एनिमल फैट्स सैचुरेटेड फैट्स नेईं होंदे, जिʼयां कि फिश ऑयल। फिश ऑयल इʼयां एनिमल फैट ऐ, लेकिन एह् सैचुरेटेड नेईं ऐ, इस गल्ला आस्तै काटा मारी ओड़ा। तो इस गल्ला इक एक्सैप्शन ऐ। इʼयां गै कोकोनट ऑयल जां पाम ऑयल, एह् अनसैचुरेटेड नेईं ऐ, बेशक्क एह् प्लांट फैट ऐ, फ्ही बी एह् अनसैचुरेटेड नेईं ऐ, इस गल्ला अस इसी एक्सैप्शन बिच रक्खी ओड़ने आं। चलो, हून लग्गे दा हत्थ, अस ट्रांस फैट गी बी समझी लैन्ने आं। जिस बेल्लै हाइड्रोजिनेशन दी प्रोसेस कन्नै अस किसै वेजिटेबल ऑयल गी जां कुसै प्लांट फैट गी अस ट्रांसफार्म करी ओड़ने आं सैचुरेटेड फैट बिच, तां ओह् जेह्ड़ा ट्रांसफार्म करियै जेह्ड़ा फैट असेंगी मिलदा, उसी अस आखने आं ट्रांस फैट। जिʼयां अस वेजिटेबल ऑयल गी निकल दी प्रेजेंस बिच हाइड्रोजन गैस ओह्दे बिच्चा फ्लो कराने आं वेजिटेबल ऑयल च, तां वेजिटेबल ऑयल ट्रांसफार्म होई दा वेजिटेबल घी च, नुहाड़ा इʼयां डालडा बनी दा। एह् जेह्का डालडा, एह् ट्रांस फैट गै ऐ, और एह् ज़्यादा हानिकारक होंदा, मोर हार्मफुल। हाइड्रोजनेशन गी समझी लैओ कि हाइड्रोजनेशन केह् ऐ। Hydrogenation, when H2, H2 आखदे हाइड्रोजन गी, when H2 gas flows through plant fat in presence of nickel, vegetable ghee is formed. This is called trans fat. एह् में तुसेंगी पैह्लें समझाई ओड़ेआ। एह्दे कन्नै गै साढ़ा फैट्स दा चैप्टर समाप्त होंदा। औने आह्ले टाइम च अस प्रोटीन्स, विटामिन्स ते मिनरल्स दी गल्ल करगे। तुसें साढ़ा चैनल अगर सब्सक्राइब नेईं कीते दा तां सब्सक्राइब करी लैओ, ताकि औने आह्ले वीडियोज़ दी नोटिफिकेशन तुसेंगी मिलदी रʼवै और कोई वीडियो थुआढ़े कोला मिस नेईं होऐ। हून असेंगी इजाज़त देओ। नमस्कार।